Сайн байна, хүндэтэ харагшад! Буряад хэлэнэймнай ээлжээтэ хэшээл та олоной анхаралда. Мүнөөдэр бидэ урдань эхилһэнээ үргэлжэлүүлхэмнай. Хэшээлэймнай тема манай бүлэ. Мүнөөдэр шэнэ тема үзэхэ хэрэгтэмнай намтай сугтаа хүдэлдэг нүхэр Александр Масляков туһална. Сайн байна. Уважаемые телезрители, мы продолжаем тему «Моя семья». Итак, Александр, давайте приступим. Итак, у нас первое слово. Үбгэн. Үбгэн. Муж. Үбгэн. Үбгэн. Муж. Хамган. Хамган. Жена. Хамган. Хамган. Жена. Хүбүүн. Хүбүүн. Сын. Хүбүүн. Хүбүүн. Сын. Басаган. Басаган. Дочь. Басаган. Басаган. Дочь. Аша басаган. Аша басаган. Внучка. Аша басаган. Аша басаган. Внучка. Аша хүбүүн. Аша хүбүүн. Внук. Аша хүбүүн. Аша хүбүүн. Внук. Нагаса эжы. Нагаса эжы. Бабушка со стороны матери. Нагаса эжы. Нагаса эжы. Бабушка со стороны матери. Хүгшэн эжы. Хүгшэн эжы. Бабушка со стороны отца. Хүгшэн эжы. Хүгшэн эжы. Бабушка со стороны отца. Нагаса аба. Нагаса аба. Дедушка со стороны матери. Нагаса аба. Нагаса аба. Дедушка со стороны матери. Үбгэн аба. Үбгэн аба. Дедушка со стороны отца. Үбгэн аба. Үбгэн аба. Дедушка со стороны отца. Нам нужно вот эти слова с тобой как следует закрепить. Для этого давай составим простые предложения. Үбгэн аба. Үбгэн аба. Далатай болоо. Далатай болоо. Болоо. Дедушке, отцу папы, исполнилось 70 лет. Үбгэн аба далатай болоо. Үбгэн аба далатай болоо. Дедушке, отцу папы, исполнилось 70 лет. Хүгшэн эжымнай. Хүгшэн эжымнай. Үгы юм. Үгы юм. Бабушки со стороны отца нет в живых. Хүгшэн эжымнай үгы юм. Хүгшэн эжымнай үгы юм. Нагаса абамнай. Нагаса абамнай. Ажалай ветеран. Ажалай ветеран. Мой дедушка, отец моей мамы, ветеран труда. Нагаса абамнай ажалай ветеран. Нагаса абамнай ажалай ветеран. Мой дедушка, отец моей матери, ветеран труда. Нагаса эжыдээ. Нагаса эжыдээ. Ошохом. Ошохом. Поеду к бабушке. Нагаса эжыдээ ошохом. Нагаса эжыдээ ошохом. Поеду к бабушке. Итак, очередной наш урок подходит к концу. Спасибо тебе за участие в нашей программе. Всего хорошего. Ну а уважаемым телезрителям спешу напомнить, что наша программа идёт не только в эфире ГТРК «Бурятия», но и выкладывается в сети интернет. Хүндэтэ харагшад, манай хэшээлнүүд агаарай долгиндо гарахаһаа гадна Буряадай гүрэнэй телерадиокомпаниин сайт дээрэ, ВКонтакте гэжэ олониитын хэрэглэмжын сайт дээрэ өөрын бүлэгтэй, тэрээнһээ гадна Жигмитов ком гэжэ минии блог дээрэ хэблэгдэдэг юм. До свидания. Дахин уулзатараа баяртай.